Hama, aina ipi kamari wekim, nggomi si. Ne'e nami ni rapi ta ke domone, au ma ne'em nggomi ha? Iyo ja. Bau si ou kai nahu re. Lain urusan nahu romo. Pala nahu kasi adeku di nggomi doho. Ede ngoa kai re, ma lampa ma lao e. Ma sinci ku adem si. Da kade'e nggahi la Hama re. Karawi pra. Ando ke comi iu pili na, di iu ba ndai menamu. Ba du ta'i le mede, du ta'i le tinto na piti mesi bade. Anu urusan rau dou ha, nami ke urusan ndai na piti ta mone, daripada anu ti ntau kere amania e. Iya ja. Wah. Nahu romo ke ti ntau kere. Pala nahu ke ntau ana wangga. Wati edamu ma paki rero ana dei barita re, gara-gara ana wangga re. Wati japa ntau na woi, ana wangga ke. Pala sakali noto na, ma mposo ku ari e. Wati si imbi nggahi nahu re watip ni. Pala insya Allah ya, wabillahi taufik wal hidayah. Hama. Iya dae. Lao dompo japu tambeca ke, di lowi saronco pea re. Ede mai kangango ita dae. Ngoak di au ndoke, ti si wa'u di ngoa re, na mposo pani hina ba ana wangga re. Nggomi ke.